Dak nelitum CPI(ML) Liberation Hills Party Committee anparta nelitum hem rapet Student Youth Organization lapen te Karbi Lo Charli Asong mate KSA lasi pu neli arje abang ke Karbi Anglong Hills Committee RYA President Bimol, Comrade Bimol Singh Timung, lapen te All India Student Association mate AISA Hills Committee achunbang Klengdun Phangcho, Kolang lo, lapen te Karbi Lo Charli Asong Central Committee amei pu akehai Jensing Timung alanglilo. Lasi nanglitum bangphutin aphan sitame pini kopi apotsi nanglitum aphan chophan nangkok ma, labangso alam thepi abang ke lahenlo. Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat atum pini anta hemprek mate autonomous state. Bangso autonomous state Indian a-constitution along masi tok anglo, 244A labangso provision. Lake ha 1969, 25 September, Parliament along 22nd Amendment det pen aphi nonpuan sitame Karbi Anglong lapen te NC Hills aphrang ke la Inglong ahavar arat atum 1986 pen 244A kelong nangji aputhak rap thurpak pen nangchesong. Lasi labangso nangchesong pen kening ano abang ke ningkan thomkep ra nerkep aphi ta dak Inglong ahavar arat atum aphan Indian a-constitution along tok ang aphi ta nonpuan ta labangso autonomous state kepipe abang ke central government, state government, lake Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao, Inglong ahavar arat aphan labang ke kelang rem asong lo, discriminate lo, lasi labangso aputhak abang pini atum media angno pen nelitum sodak pen pachini kangtung ke la. CPI(ML) Liberation a-party ahin pen lapen te student youth lapen te KSA, KNCA kadokave nelitum chelang rapet song do-an dak KNCA pen chenglo, KSA, AISA, RYA, SYJ, Kakis, Nirman Shramik, AICCTU, lapen te Kirsan Asong, lapen anparta dak nelitum kadokave bangso hemprek kachesong along kethurpak arat kedo-an koi pen pini arni nelitum puthot dak labangso hemprek abaha aphan apharman pharo sose anokbepo nokbepi atum alanglitum apran kedam nang, alanglitum inut anokbepo nokbepi lo. Lasi alanglitum aphan nelitum ahin pen alanglitum aphan puthot chikimo ponthulo. Lapen te alanglitum labangso hemprek abaha pen alanglitum pini martyr pusi nelitum hok ponlo. Labangso det apharman, khei apharman si alanglitum apran kedam nanglo. Ponpepin pen labangso Hemprek mate Autonomous State abangke, labangke rat det kadokave pen thurpaksi seme denglo, labangke no Autonomous State, no rest mate Hemprek longle tik sangsi. Lasi labangso Autonomous State aputhak dak Karbi Anglong lapente North Cachar apharman hak kecheng pen dak Anglong havar aphan apharman jitu Indian Constitution along aron kedo ateng pen Autonomous State chehang nangpo, labangso abang kadokave thurpaksi aphi 1986 17 May arni abangke ASDC amang pate. Halabangso arni pensi CPIML, ASDC, KSA, KNC, lapente kedo-an hamphang asong atum pen chelangsi damtang ningkan thomkep ra nerkep bangso Hemprek apharman kachesong alo. Penang an police pen areng so atum dolo, penang an jail kejang atum dolo, penang areng apu keso atum dolo, penang an atum ke apran amui sitame chipi nanglo, penang an atum abangke honghap honglu lasonsi man nanglo, penang an abang atum ke ahem ave chiu nanglo. Lason thaksi non puan da Hemprek apharman pen bangso jail kejang nang, labangso case mukha kiju abang ave non puan da do. Lasi labangso akachesong alo penang an Central Government, State Government pen nangchesong det pen aphi isi 1995 1 April arni MOU si kepichetaplo. Labangso MOU ateng pen dak aphrang parma District Council, Autonomous District Council along jakong kedo. Laso adim pen penang an ajakong chevan dolo. Lasi additional 30 department chevan dolo. Lapente labangso a council along amatsi dak menasi legislative power, executive power sitame dolo. Law and order sitame DC, SP atum aphan ke control room labangso ACR sitame tokpon longji aphan laso ajakong chevan, governor aphan sitame ilitum ahin pen kepinkhat pon un ajakong chevan. Lapen anparta Assam government atum labangso ka interfere ateng pen kalidet nai, dak council executive committee do, EC pen kopima cherai, laso atengsi dak nominated MAC punon, lapente jikunu aron keselam ajakong, mena salajong lahai kadokave keklem kedam pon ajakong ilitum chevan. Laso det pen aphi isi Hemprek ansose ahok ahap kevan thuji aphan kadokave chethok dut pen ilitum ako klem thu nangkok ahutsi isi kopai kelang mosomlo. Ilitum bangso rat angbong alo, labangso hamphang asong alo, laso ASDC, CPIML, lapente kadokave kachesong angbongsi ningkan suri hini aningkan abangke chethak dak pen aphi pini rat atum kachesong ajakong kebau asonsi nangmandetlo. Laso det pen aphi pini BJP asorkar kevang loge loge dak Hemprek alam masi klangkledetlo. Lasi Hemprek kepiji aphi alam non abangke akimi kimi labangso aron vansi pini ke tribal atum aphan, schedule caste, schedule tribal atum aphan sitame, OBC atum aphan, Dalit atum aphan sitame reservation asystem khaidetpo lahai do. Lapente Sixth Schedule sitame labangso kepavedetji aphansi body lo.